สวัสดีครับ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ a leh naˍ. Chi teˇ pawˆ awˬ ha g'a mawˬ ve hk'e ngaˬ hui เวียงป่าเป้า yaˇ nehˬ bawˇ shiˍ hteˇ eˍ daꞈ leh วอลเลย์บอล hkehˍ daꞈ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi teˇ hkui g'a mawˬ chehˇ ve กองเชียร์ teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ. เชียร์เลย Hpeuꞈ k'awꞈ fehˇ keu laˇ yoˬ. กองเชียร์ maˇ jaˇ lawˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi สันติสุข hk'aˆ le. Chi teˇ pawˆ hkehˍ daꞈ eˍ daꞈ ve สนาม kaꞈ สันติสุข hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ le. เวียงป่าเป้า lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Bon jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui a ca leh boˆ kaꞈ heuˆ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ yawˇ kaꞈ loꞈ e leh hkehˍ daꞈ chehˇ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi. Ngaˬ hui saˍ laꞈ kaꞈ tawˇ hk'a dehꞈ paˉ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ mehˍ le, นักกีฬา teˇ g'aˇ le htaꞈ le. Paˉ hpawˇ ve law k'o, ngaˬ hui ปั๊มปูนสีขาว leh ห้วยมะเดื่อ hk'aˆ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ pawˇ di hk'aˆ kaꞈ le, กองเชียร์ mui leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. ขอบสนาม le. กองเชียร์ kaꞈ ha lehˬ puiˉ jaˇ mehˍ le. Nyi k'ehˆ sehꞈ cawˬ ve le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi g'a nyi chehˇ ve ฟุตบอล hk'e ngaˬ hui ห้วยมะเดื่อ leh สันติสุข hk'aˆ le, ที่หนึ่ง chi daꞈ chehˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui mawˬ daꞈ chehˇ ve กีฬา le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Yeˍraˍmiˆ kaꞈ heuˆ jaˇ mehˍ le. A ca leh boˆ g'uiˬ k'ai ve le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ laiˉ laiˉ g'aˇ kaꞈ yaˇ nehˬ geh g'a heuˆ piˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ pon เวียงป่าเป้า lo กีฬา hkehˍ daꞈ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hpaˆ nyi chi awˬ hk'aw lo kanˉ g'awˆ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ka chi teˇ maˬ htaꞈ te tawˆ leh, กีฬา chi teˇ maˬ te tawˆ g'a ve htaꞈ pa taw le, a lo lo hk'a lehˬ dehꞈ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ nyi sha jaˇ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ heuˆ jaˇ lawˬ. Aˉ poꞈ shiˉ e ve teˇ hpaˍ pawˍ ngaˬ hui เสรีธรรม hk'aˆ lo chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ moˍ eˍ daꞈ peuˬ leh g'aˇ jehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ heuˆ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi k'o nyiˇ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Viˉ awˬ nyi le, กีฬา hkehˍ daꞈ chehˇ ve yaˇ nehˬ ทีมห้วยมะเดื่อ บุกเข้ามาแล้วนะครับพี่น้อง. Ngaˬ hui สันติสุข สปอนเซอร์ kaꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. สปอนเซอร์ใหญ่ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ g'a piˇ chehˇ ve le yawˇ kaꞈ. Yaꞈ nyi k'o nyiˇ nyi gaˬ ve yoˬ mehˍ le. G'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve yaꞈ nyi awˬ hk'oˆ le. Ngaˬ hui a ca Htaˇ vaˆ kaꞈ, กรรมการ kaꞈ te k'o yawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ geh loꞈ e leh g'a hkehˍ daꞈ chehˇ mehˍ le. A ca Htaˇ vaˆ kaꞈ chi teˇ hkui g'a mawˬ chehˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui ห้วยมะเดื่อ leh สันติสุข hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ le. ห้วยมะเดื่อ บุก ve le. Maˇ loꞈ e lawˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ shiˍ g'a ve mehˍ le. สันติสุข kaꞈ teˇ shiˍ k'o, ห้วยมะเดื่อ kaꞈ teˇ shiˍ g'a ve yoˬ le. ครึ่งแรก htaˇ le ngaˬ hui ห้วยมะเดื่อ ตั้งเตะครับ โอเค ยังไม่เข้ากรอบนะครับ. Chi teˇ hkui g'a hpuˇ daꞈ ve awˬ hk'e a lo teˇ hk'awꞈ paˉ kaꞈ cheuˬ jaˇ mehˍ le. Chehˇ vaˇ uˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh cheuˬ hk'aˇ cheuˬ g'a k'awꞈ hpuˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw a lo hk'a lehˬ lehꞈ ve yoˬ le. Nyi sha jaˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui g'a mawˬ chehˇ ve bawˇ shiˍ awˬ hk'e ห้วยมะเดื่อ taˆ la ve mehˍ le. Huˉ suhˍ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ bvuhꞈ taˆ e le. สันติสุข k'awꞈ hiˉ g'a ve le teˇ pawˆ. Teˇ pawˆ lehˬ สันติสุข k'awꞈ vaˇ taˆ laˇ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ ciˉ maˇ hpaˍ daꞈ sheˍ le. ห้วยมะเดื่อ k'awꞈ taiˉ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi. ห้วยมะเดื่อ k'awꞈ taiˉ mehˍ, k'awꞈ hk'e k'ai leh naˍ. Oˇ, loꞈ e lawˬ mehˍ, loꞈ e lawˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi, loꞈ e lawˬ. ห้วยมะเดื่อ hk'aˆ teˇ shiˍ a lawˉ na ve teˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. ครึ่งแรก htaˇ ngaˬ hui ห้วยมะเดื่อ kaꞈ teˇ shiˍ g'a k'o สันติสุข kaꞈ teˇ shiˍ loꞈ-e a ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi le. เวลา peuˬ-e ve le, ครึ่งแรก hk'e te leh iˉ kaˆ dawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui ทีมคริสตจักรห้วยมะเดื่อ yoˬ le. ห้วยมะเดื่อ hk'aˆ cehˇ caoˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˆ daꞈ ve yoˬ le yaˇ nehˬ. ห้วยมะเดื่อ hk'aˆ กองเชียร์ kaꞈ เชียร์ a maˇ jaˇ mehˍ le. โอเค. Co paˉ hpawˇ kaꞈ เชียร์ a maˇ jaˇ mehˍ le กองเชียร์. Ngaˬ hui ห้วยมะเดื่อ hk'aˆ kaꞈ teˇ pawˆ co paˉ hpawˇ lo aˉ poꞈ nyi ve law k'o ngaˬ hui สันติสุข hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui hk'e yawˇ hui g'aˇ hteꞈ leh k'awꞈ vaˇ hpehꞈ leh, hk'aˬ hk'e te leh loꞈ-e tuˬ ve leh bawˇ shiˍ, hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ tuˬ ve jiˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui saˍ laꞈ ma kaꞈ เชียร์ ve yoˬ le, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve le. อาจารย์แรมโบ้ ma yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui choˬ hpawˇ hpawˇ lo k'o, saˍ laꞈ lonˉ yehˬ shehˍ ma kaꞈ le, ngaˬ hui sponsor le พ่อเลี้ยง kaꞈ เชียร์ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve ครึ่งหลัง teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ-e ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. กองเชียร์ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ le, nyi le g'a เชียร์ laˇ ve, awˬ bon jaˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a เชียร์ laˇ ve le. Ngaˬ hui ห้วยมะเดื่อ hk'aˆ maˇ k'oˆ le, สันติสุข hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ yaˇ nu kaꞈ heuˆ jaˇ lawˬ le, chi hk'awꞈ hpawˇ lo le. Aˉ nyi te laˇ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ le, ngaˬ hui ผู้บรรยาย le พากย์เสียง le หน้ากองอำนวยการ hk'aw lo chehˇ taˍ ve อาจารย์นัทวิทย์ le saˍ laꞈ Caꞈ Naw-e yoˬ le. Yawˇ kaꞈ yaꞈ nyi leh a nyi htaˇ tawˇ g'a paˉ leh บรรยาย laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Tawˇ kaꞈ g'a yaw k'o, กีฬา kaꞈ liꞈ-a ve mehˍ le, อาจารย์นัทวิทย์ kaꞈ le. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi g'a nyi chehˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui ครึ่งหลัง gaˬ ve mehˍ le. A lo puiˉ hk'a puiˉ hpu daꞈ-e leh le, chi ประตู kaꞈ te maˇ g'a law le ครึ่งหลัง htaˇ le. Hk'e te leh 1 ประตูต่อ 1 mehˍ le, เสมอ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ. Teˇ paˉ teˇ shiˍ g'aˇ htaꞈ pa taw ลูกโทษ k'awꞈ hpehˇ daꞈ chehˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ห้วยมะเดื่อ keu-a laˇ ve g'aˇ loꞈ-e mehˍ le, จุดโทษ te daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui สันติสุข k'awꞈ hteˆ ve mehˍ le. Hk'a dehꞈ nyi taꞈ le, loꞈ-e maˇ loꞈ-e ve. Hk'a dehꞈ nyi taꞈ, hk'a dehꞈ nyi taꞈ. Oˇ, hkuiˇ daꞈ heuˆ-e law le, awˬ viˉ awˬ nyi. Teˇ pawˆ lehˬ ห้วยมะเดื่อ chaw k'awꞈ hpehˇ keu-a nyi shaˍ le. Hk'a dehꞈ nyi taꞈ mehˍ, loꞈ-e maˇ loꞈ-e ve le, awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ. ลุ้น ลุ้น ลุ้น. โอเค โกลครับ เข้าประตูไปแล้วครับ nyiˇ shiˍ loꞈ-e mehˍ le, ห้วยมะเดื่อ chaw. Teˇ pawˆ lehˬ สันติสุข k'awꞈ hpehˇ keu-a nyi shaˍ le. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi taꞈ. โอเค เข้าไปแล้วครับ ตรงสามเหลี่ยมพอดีครับ. A lo lo lo, kawˇ ceh kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ yoˬ mehˍ le, ha lehˬ ve nyi. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui ห้วยมะเดื่อ hk'aˆ chaw บินลาดิน le. Yawˇ loꞈ-e maˇ loꞈ-e, hk'a dehꞈ nyi taꞈ nyi. Nyi taꞈ, nyi taꞈ. โอเค loꞈ-e mehˍ, g'aˇ-oˬ mehˍ le, ห้วยมะเดื่อ chaw g'aˇ-oˬ mehˍ. 3 ประตูต่อ 1 g'aˇ law le. ดวลจุดโทษ ve le, 3 ต่อ 1 g'aˇ law mehˍ. Chi hk'awꞈ 23 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ bawˇ shiˍ eˍ daꞈ ve ห้วยมะเดื่อ hk'aˆ นัมเบอร์ 1, นัมเบอร์ 2 สันติสุข hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve laꞈ shawnˍ chi teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ bawˇ shiˍ eˍ daꞈ ve ถ้วยรางวัล leh yaˇ miˇ ma volleyball htaꞈ daꞈ taˍ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui hk'e hk'aˆ kuˬ leh ngaˬ hui laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ ve เวที kuˬ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ le. Teˇ pawˆ laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve รางวัล hk'e ngaˬ hui yaˇ miˇ ma bawˇ shiˍ htaꞈ eˍ daꞈ ve leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui bawˇ shiˍ hteꞈ eˍ daꞈ ve nyiˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui กีฬาสัมพันธ์ le, เขตอภิบาลเวียงป่าเป้า k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ meh kaꞈ le laꞈ shawnˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ bon lawˬ leh hoˆ leh hpehˇ k'ai ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ awˬ pon awˬ bon jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh g'a nyi laˇ ve awˬ hk'oˆ le, teˇ le htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ ha yaˇ nehˬ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ te taˉ piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. สวัสดีและขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ.